Vamos deixar ele chapéu. Vamos deixar. Empu. Não, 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 não. Numanike chapéu. Mupana, ku internet sumba. Tembela mutu yeno, vo kumbona ngani vo munda akwama kwandi. Mbo. Ako bakile sound yanatuda. Kuti sumba internet. Ntekele nene sai sai. Chega, chega Deus, né? Vava. Ekuma omwana toroda kakwanga kimano kione kekana. Kana kwaku. Kaka na David. O ndio wau. Imeshire, omuntu longa miami. Ozenge nkaka. Omuntu longa miami. Wewe miami. Kuma, omwana toroda kafwa, kimano kione kekana kwaku. Omuntu longa miami. Baba, basa moneka kwandi. Kambe. Ekuluza na babanga mano kione, ya mari ka fio tubo danna. Ya, ya, danna ne ko, danna ne beni ko. Entre kia kitini. Mulonga miami kidumia. Kia kitini. Esse daqui, a roda, né? Agora, ya, mulonga miami. Twenda kuna. Yasi. Okwaku kula mfika. Okwa na kula. Cimetière, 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 wa. Eki kia kitini. Kulere. Velo, kwa kala voice velo aqui. Ve azalaka. Muntu pe azalaka. Akusa chao. Wa, olongi no kama vo oyandi, ozevo, kuma yabaisa timu. Kuna tu. Quelque part, kino vava kitini kiani. Ya sona mayini. Inka ya kwa. Vava kitini kia vava. Vava tukala kwaku. Inka za kwa katu. Ati ntangwa ibenda landa longini. Babaka longini. Kana tu. E Julu ena nvava longini. Vo kele muna kiana. Oh, ungalo mingi nanga nvava. Unanga nvava. Anene te. E Juba ke sangala ke sangala. Ndio daga ana ndio. Oi. Noko. Elongi no tulo mapema. Nani okona kuma kwenda okuma. Ungenge usu ona. Kana kwenda, kana kwenda kufuyo swala. Onge bake sangala ke. Olongi no mwana yangu, kuna kala ni, oh, eto tati mare eto. Ekuma président balanda na kwa bakala fioti yati, mama ndekeroda. Beka roda yo. Kuma, tuba pitu, zala sisa ka recado. Eh? Recado ke sala sisa ka. Oh, ya na ka recado ke sala. Oli vava muntu na kuna tuku kwa basi mboko no muntu kala. Oh, ya. Wada mama roda de. Dina. Awa na kati kati. Mama roda yo kaka dia dia na vita. Oh. Mama roda. Mama kadi vana seri aina. Ko, tubazibila mpe wantu, ko muna mvula. Eh, muna mvula. Sukuta zadila kuma wantu kaka mu Kongo, soba ya tu. Ovelo mpombo, lufuido meso, kakala kuna. Kuna Kongo. Kongo. Oyandi ya, kaiza ko yandi. Ntale foto bo. Wau kakala boko, benda baka kalonga. Teka sunga mina. Muna longino ya kivula kala. Aya, bani pale, kusaketa kuya kivula longino, longino ndibo. Otatime ulo mono, se bana ke. Olongi ndo nani? Mwana mpangi a kule. Bunja jina dia wa ya. Mwana mpangi a kule. 99. Muna lendo kana 89. 89. Oyandi muna 2000 kafikiswa. Ndo. Kafwa muna 2000. Nana kwa 2000. Odi, odi. Mbo omusantu, ya kinkaka zaka. 2000, ano 2000. Nkaka gonse. Ya, okutuba vita. Ya kolo, yani, ya nkaka gonse. Oyandi papa, 95. Oto we mwaki. Eka ikwelo sidi. Kayi. Tusambe zota tomata. Oh, nkumbu. Okweza ka oyo. E nkumbu. Nani yake, yakale? 89, 90, 89, 2000. Ora. 99. Ai, você tá na Luanda. Luanda. Você tá na Luanda. Cai na tua povo, mano. Claro. Ya, va, va. Ntama yingi. Wa umuntu, abo ligenda nake. Masona makubere sa mabavunzu, kanga kwandi. Mu nsonso, mu nsonso. Kuma wasidi o bulu bosonekene muna nsonso. Muna nsonso, donc, ake. Juma. Donc. Sa niku kaka. Muna nsonso mpe.